Karibu sana. Mikimbung'aki naa Nkai lorika. Mikimbung'aki naa Nkai lorika. Mikimbung'aki Nkai nia sobua. Tamatie nkariak naamunyak. Tamatie losham Nkai. Tamata lomelok. Tamata Gachagua. Lanapita Nkai. Anapita Kenya taa kauntini 47. Mikitemelong'o lorika liwuenie ta kaunti oo nkishu e nkop oo Lokop. Mikitanapa ndekei natii lpoloti le Nkai atua, netii nkariak nimat, netii serian e Nkai. Mikitanapa ntarasi o ntarasi, mikincho lorika le mkuu rais, mikincho lorika le president. Tanapa Kenya, kisham Nkai, kisham Lokop, taa shemishemi nkonyek aa nkariak, ldonyo lang le Kisima, Loloole le Kirisia. Miking'ura te siran Nkai o te nteipa, mikitooshie ltiil lakira surua te neilepu, ailepaki nkishu, mikilepaki ira lomunyak, opik Nkai nkosheke enye, nepik Nkai nkoriong enye, neing'or Nkai too nkonyek, neibung Nkai taa nkaik. Metashama nkulupo oo Lokop, neshamu ake siwuo naa le Nkai ai, neshamu ake nkulupo naa e nkop naa oo Lokop. Gachagua lai, ashe oleng, kinanapua naa Nkai ai nkop oo Lokop, wou naa, ntereto naa, ntomonok naa oo Lokop, naa taata oo larikok naa lenche, mjumbeni naa loo Lokop, pokira naa, wou naa ake naa Nkai ai, nchoo ake nikiyieu naa iyiok pooki, Gachagua lai, taa ake naa le Kenya, mikintaa ake Nkai naa ake rais naa le Kenya, taa ake larikoni 32 le Kenya, 32 le Kenya, loo Lokop, le Kenya misima, 32, Kenya ake, tanamanu, taa ake lorikina Samburu, lorikina Kenya naa pooki naa, nitoina, taa ake nadoli, nodoli nkikawai, esulana, ekiene, mjumbeni naa pooki naa, aisho yeyio naa ake naa leleli, metaa ake, metaa ake larikok naa pooki ake, nemayian naa Nkai oo Lokop, Nkai e Kenya pooki naa, mjumbeni le Tipila, metiriko naa pooki ake, le Kumutare, metiriko naa nkapiyiai, meyau naa, nayaka naa iyiok naa, lelo oo Lokop, ltung'anak oo Lokop, msaada, nkapiyiai naa, inia naa, mikitamana naa Nkai ai, airik naa, tinilata Gachagua lai, te nkeper e Nkai, mikitashama siwuo loo Lokop, mikitashama nkulupo oo Lokop, mikishamu naa nkare, nchoo ake inia nikitejo, ikiania ake Kenya naa, 32, 32, ntarasi o ntarasi. Asante sana, tuwapigieni makofi. Tunasikia tu le Kenya, le Kenya, le Kenya. Asante sana wazee kwa kazi nzuri, baraka kwa naibu wetu wa rais kwa kazi ile anafanya na yale yote ambayo yako mbele yake. Makofi ya mwisho kwa wazee wetu. Asanteni sana. Asante, naibu wetu wa rais. Hivi sasa ni wakati wa hotuba, na kwa ruhusa yako, naomba nimwalike mwakilishi ya wanawake jimbo la